लागे केरा मेरा लागे वेले वाले वातायो। नारद मोले देवा, नारद मोले देवा, गरवाते मनवा येतर। नारद मोले वेते, नारद मोले वेते, गरवाते मनवा येतर। नारद मोले वेते, नारद नारद मोले देवा, नारद मोले देवा, बगा सापड़े मानूरे। ओहो, इंद्रदेवा। उत्परवर वासी, नावा राज वोत। ओहो, इंद्रदेवा। ओ, नन्नी कुनो सोल्लेन वेस्तोन की भक्ति गिरे, गर्वते मनुवा इंजेर। ओ, नारद मुनि। ओ, इंद्रदेवा। पति, नावा राज पाल मला। नीवा राज मला मेत्तेके, उंदी काम कियंतिके। ओ। निमे अयोध्यापुर नगोडगा। ओ। दशरथ राजाना संगा नीवा राज मला। ओन निमे पीसी वायना। देश। ओ, मतली बाई। अयोध्या होंजी दशरथ राजन पीसी वायना। ओ। ओ। ननगे वांतो। ओहो, वांतलके ननगे वांतो। बेटा। ए नन्ना मछली बाई ना, नन्ना मछली बाई ना, गदगदन होतरा। नन्ना मछली बाई ना, नन्ना मछली बाई ना, गदगदन होतरा। ओ इंद्रदेवा, बेग बांके इत्ते। ओ दशरथ राजा। ओ। उत्तरवर दैत वासी। ओ। नावा राज वोत। नावा राज मलसिया। बेसगत। अण्णा, नावा राज इंजरे। बंटी, अण्णा, मत मतिये। इके, इके, मायना, मायना, गाड़ी पास होती है। और मदद माने ले कौन? सार के का? बोलो, टक्कर के। दशरथ। ओ। काय काय? ओ, काय काय? ओ, राजगुरु, नमडू लावो। राजगुरु। ओ। रत्नाची नौकरी माने के। ओ। पिस्तल वाज वाटतो रख के। ओ, दी राज। दी लाडे। बदल बात। ओहो, नाकते, ओ, उन्दिता मोन वेला मंता बत्ती, नाकिच्चु संतान सेले। ओहो, नारद मुनि, दशरथ राजंते धन मंता, दौलत मंता, उन्दिना